Tato apa tu, Boy? Ya. Tato. Tentara Kabresi. Iyo. Itu de pung arti apa? Ya. Arti apa tu? Tuhan Yesus, 12 murid Tuhan Yesus. Iyo, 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 iyo. Mau nyanyi Garuda Pancasila lo? Iya. Nah, nyanyi. Pancasila angkurang dutukmu, siok rok rak maksi, sedia karka untuk kur, Pancasila negara senggarang, kerka tangan di totos was, dia mati ayo maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Iya, jelas. Anjing kacil? Kuk, kukuk. Anjing basar? Kuk, kukuk. Kucing kacil? Miau. Kucing basar? Miau. Iya. Kucing atas loteng? Hah? Atas loteng. Kucing atas loteng? Miau. Kalu kuda kacil? Seng tau. Au. Kuda kacil? Tugrus, tugrus. Oh, itu kudus. Oh, bagus, bagus. Burung kacil, burung? Kalu burung basar? Oh, iya, iya, iya. Babi. Nah, babi. Babi kecil? Babi besar? Yui. 12 murid Tuhan Yesus. Satu, dua, tiga. Murid-murid Tuhan Yesus ka, Simon Petrus. Terserah saya. Iya. Satu, dua, tiga. Simon Petrus, Andreas, Yakobus, Yohanes, deng Lepus, Toma, Ana-ana Kalapeos, Tadius, de Ora Selot, Matius, Intolomius. Ini 12 murid Tuhan Yesus ka ayat-ayat Alkitab? Ini Tuhan Yesus kan. Jelas usi di 12 murid Tuhan Yesus lo. Iya. Nah. Ose pung cewe par sapa? Bambi, Bambi. Bambi, iya. Bambi sayang se ka seng? Sayang. Nah, ose reper par Bambi dolo. Iya. Beta ada kas tunju par Bambi ni, capat. Tuang ai. Iyo, Bambi ada nonton ni, capat. Wah. Capat. Reper par Bambi dolo, badiri. Nah, reper par Bambi, capat. Kita iko dolo. Oh, iyo. Capat, jang beta memori punu. Iyo, memori kieu. Capat, Bambi nonton ni. Ya, kita saksikan Boy reper untuk kesayangannya Bambi. Atas panggung. Atas panggung, ayo, ayo, reper atas panggung, capat. Nah, reper par Bambi. Beta kaman. Beta kaman. Seke pedi barbayan. Oh ya. Seke deke pam-pam. Seke laka bera. Seke laka seke rem pam-pam iko beta, iko beta. Aku beta tinggal sini, beta jaga sendiri. Beta pung sayang beta. Aku beta bura. Aku beta aka ini cakalele. Itu bahasa apa? Pakuel. Hah? Pakuel. Bahasa Pakuel? Iya. Bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Tinggal kata ora bis. Tinggal kata ora beol. Tinggal de kene bode kene Inggrisan. Ya. Agak di nama bula, apa bula? Seke baka di ke bode ka bode ke mukura kala bode be. Bambi pung nama Bambi. Aku nama Bambi. Aku nama Bambi, aku nama Barawan deng Skrubel. Aku nama Boy. Aku nama Adolf. Aku nama Olof. Panggal baka nama Kustap. Bukan beta lai. Aku jadi anjing. Anjing nama Kustap. Anjing, anjing nama Utap. Aku bede kada anjing nama Kustap. Anjing, anjing nama Utap. Anjing, anjing nama, bilang, nama bilang, Adolf. I love you, Bambi. Aku Bambi. Bilang, "I love you, Bambi," langsung mati ni. I love you, Bambi.